Akiing odoondinaanaawaa mashkiki Anishinaabeg, weweni ji-bimaadiziwaad, ji-aakozisigwaa gaye. Mewinzha onji-miinigoowiziwag. Waawaasa ayizhaawag Anishinaabeg wii-mashkikiikewaad, wii-naadashkwewaad. Babaamibizowag jiimaaning. Noongom gaa-giizhigak wiikenzhan onanaandawaabamaawaan. Mashkiigong mikigaazo wiikenzh. Mii imaa ezhi-nitaawigid. Ningoding nibiikaang, ningoding dash jiigibiig. Ozhiitaawag ji-moozhaginaawaad. Ogwaabadaawanga'waawaan gemaa obakwadakiibinaawaan. Omoona'waawaan gaye ini ojiibikan anaamindim. Mii ezhi-mikawaawaad e-moona'waawaad. Naagaj oda-ani-baaswaawaan. Gaa-nagamowaad igi oda-aabajitoonaawaan wiikenzh giishpin dewigondashkwewaad. Aapiji gichi-inendaagwan gaa-nitaawigig mashkiki gidakiiminaang.